अरे सुगलिया थू मत मरजे, मरजे थारा पूत। पूत। अर जीवतो थू सुगलियों करे न मर जाई हो जाई भूत। भूत। और थू मत मरजे सुगलिया, म्हारी निंद्रा करेला कुण? कुण? अरे कबीर साहब सुगलीखोर ने के, थू तो जीवतो रहजे। हाँ, मरजे मती। मरे तो ही थारा बेटा मरजे, पण थू मती मरजे। हाँ। थू परो मरियो तो मारी सुगलियों कुण करी? मैल कुण धोई? अरे सुगलिया थू उड़ जावेला ज्यों बाळू री रेत। रेत। और जड़ा मूळ से जावसी ज्यों मूळी रो खेत। खेत। अरे थू मत मरजे सुगलिया, मारी निंद्रा करेला कुण? हे सुगलिया थू गळ जावेला ज्यों पाणी में लूण। लूण। ए सुगलिया थू गळ जावेला ज्यों पाणी में लूण। अरे। अरे कहे कबीर म्हारो राम धणी है, थारो धणी है कुण? कुण? अरे थू मत मरजे सुगलिया, म्हारी निंद्रा करेला कुण? तो राजाराम जी महाराज के, किन्नी भूंडियों नी करणी, हाँ। किन्नी ईर्ष्या नी राखणी। अरे। निंद्रा बुराई मत करजो। अरे। अन उजड़ हाले ज्योंने वरजो। वरजो। अन ए है राजाराम जी रा हेला। अरे। अन थे भर दो भजन रा थेला। थेला। अरे गुरुदेव कहे सुण सेला, थारू पद पूर्ण जदे वेला। वेला। गुरु महाराज वार वार समझावे। हाँ, हेला दे। घड़ी घड़ी समझावे। हाँ। और गुरु अरे। इन संसार में आए। खमा। और गुरु नी किया जड़े मिनख रो जलम अधूरो है। अधूरो है। रवि से पंचम नहीं किया, तृत कहाँ से होय? होय। अरे बैठो सप्तम भोगवे, चतुर्थ कहाँ से? होय। रवि कया करे हुरजवार ने। अरे। अन हुरजवार हूँ पांचो वार वे कांई? खमा। गुरुवार। अरे। के थे मृत्युलोक में मिनख जनम लेन गुरु नी किया। अरे। तृत कहाँ से होय? होय। तृत के तीन ने। हाँ। अन हुरजूं तीजो वार वे कांई? अरे। मंगळ। खमा। के गुरु महाराज नी किया तो थारे जीवन में मंगळासार वे नी। और बैठो सप्तम भोगवे। अरे। सप्तम के हात ने। अरे। अन हुरजूं हातों वार वे कांई? सनी। सनी। के गुरु महाराज नी किया डोकरो हाडा हात बर रा सनी बाबो थारे कोंदे बैठो रही। अरे लागुड़ा है। और चतुर्थ कहाँ से होय? खमा। चतुर्थ के च्यार ने। अरे। अन हुरजूं चौथो वार वे कांई? बुध। बुध। के गुरु महाराज नी किया तो बुद्धि सुधि रो प्रकाश वे कोनी। अने कोई कोन में फूंक देराणे गुरु को वे। अरे। कोनियो मोनियो कुर्र, थू सेलो नूं गुर्र, रिपियो नाळेर धर, नहीं तो ने आगो मर। पण मीराबाई पाछो कह्यो, अरे। म्हारू अमरापुर में हे सासरो। अरे। अरे मैं रामजी सरीका वर पाया हे लो, अमरापुर में सासरो। मीराबाई उम्र में छोटा हा ने, हाँ। माँ रे हाथे पाड़ोह में उठे गया। अरे। ब्याव देखण ने। हाँ। उन दिन नु माता कृष्ण भगवान री मूर्ति पकड़ाई। अरे। मीरा हठ पकड़ी, नैनी टाबर ही। खमा। के म्हारो घरो धणी, के भगवान री मूर्ति पकड़ा दी माँ। हाँ। के ओ थारो घरो धणी। घरो धणी। मीराबाई उन दिन ऊँ भगवान कृष्ण ने आपरा पति मान लिया। अरे। फिर मीराबाई के, मैं तो एक एड़ो अजर अमर वर पायो है। हाँ। केवे, राम नाम री मारे हुई है सगाई। अरे। राम नाम री मारे हुई है सगाई, सबदों रा नारेळ झिलाया जी रे लो। हाँ। अरे अमरापुर में मारो सासरो। सासरो। मैं रामजी जैड़ा ही वर पाया हे लो, अमरापुर में सासरियो। तो उठे जोनिया बीजा बराती कुण आया? हाँ। के 5-25 आया बराती। अरे। 5-25 मारे आया है बराती। खमा। अने पछे जरणों री जाजम ढाळी हे लो, अमरापुर में सासरो। मैं रामजी जैड़ा ही वर पाया हे लो, अमरापुर में सासरो। जरणा जैड़ी जाजम। अरे। और जिन जिन संत महापुरुष जरणा जीरवी, खमा। उणों रा आज ही इतिहास में नोम है। हाँ। जदी महात्मा लिखे, अरे। के तो उठे होंबेळो में कुण आया? हाँ। शील संतोषी मारे आया होंबेळो में। अरे। शील और संतोष। खमा। ए बहुत ही बूढ़ा आदमी है। हाँ। बहुत ही बुजुर्ग है। खमा। इन भक्ति रा खंभे, हाँ। वे है शील, हाँ। संतोष, अरे। दया हाँ। और धर्म। धर्म। ए च्यार ही भक्ति रा खंभे। हाँ। शील संतोषी मारे आया होंबेळो में। अरे। अने प्रेम रा पडला लाया हे लो, अमरापुर में सासरो। पडला मारे प्रेम जैड़ा लाया। हाँ। और प्रेम बिना कोई बात बणे कोनी। पण प्रेम केवणो को पैदा वे। हाँ। दिन हैंग प्रेम प्रेम कैता रहो मुंडे हूँ, जके में प्रेम पैदा को है। वे कोनी। आ थाळी भरियोड़ी पड़ी गुळ री। हाँ, पड़ी है। गुळ गुळ करता रो, मुंडो मीठो हो जाई? अरे, कोनी वे। गुळ री डळी मुंडे में नाको जणो मुंडो मीठो होई। केवणो नी वे। हाँ। अंतर बिना नहीं वास पावत, मंतर बिना नहीं सांप खिलावत। अरे। अरे रोंधिए बिना नहीं रिजक कहावत, पाए बिना नहीं भोजन पावत। पावत। ऐसे ही मन भजिए बिना मोक्ष नहीं पावत। अरे दिन हैंग अंतर अंतर करो, हाँ। अंतर री सुगंध आवे नी। अन अंतर लगा अन एड़े मेळे में जान केवणो को, मारे अंतर लगेड़ो। अरे। मारे अंतर लगेड़ो। हाँ। अरे आप ही पाड़ोसी पूछी, बढ़िया खुशबू आवे, कठूं लाया, मोने को कन। हाँ। और मंत्र नी जोणे, अरे, तो हाप रे मूंडे में कोई ओंगली घाले नी। और मकान में मैदो पड़ियो, खोंड पड़ी। अरे। गळ पड़ियो। पड़ियो। घी पड़ियो। अरे। और खरपो पड़ियो, खमा। कड़ायो पड़ियो। हाँ। सब साधन है। तैयार है। लेकिन आप उणने हीरो नी कोला। हाँ। कि आ खोंड है, ओ मैदो है, ओ गळ है, ओ घी है। अरे। लेकिन कड़ाही में माल नोक अन खरपो हलान बणाओ जदी वो हीरो बाजी। अन कह दो रोटी खाई ली, खाई ली, जके हूँ पेट री भूख भागे कोनी। भागे कोनी। आ दो काम खुद ने करना पड़े। अरे। पड़ोसी रोटी खाईन आवे तो अपणे पेट री भूख भागे नी। दो काम तो खुद ने ज करना पड़े, भोजन, हाँ, और भजन। अरे। वो खुद रे कियोड़ो काम आवे, दूजे रे कियोड़ो काम आवे नी महाराज। पहला री टाइम में अपणे अठे राजाशाही राज हो। अरे। एक दिन गोंव रा ठाकुर खमा। अने एक उण ठाकुरों रा कोमदार। अरे। बरसात हुई। हाँ। अन घोड़े चढ़िया। अरे। ए पहला जमी रा पट्टा अपणे नोमे हा कोनी। अपे तो उणों रा खेडूत था। अरे। राजा देखी रे किण किण हळ जोतरिया, कणे नी जोतरिया, जोईन आऊं। हाँ। राजा अन कोमदार घोड़े चढ़ियोड़ा फरे। अरे। जेड़े एक 80 बर रा डोकरा। अरे। हळ खड़े। खमा। बळदियों री जोड़ी हूँ हळ खड़ता। हाँ। घड़ी तो बळदिया जावे अठीने। अरे। घड़ी जावे अठीने। वा ओळ पादरी नी आवे। अरे। जणो राजा आपरो घोड़ो रोकन कह्यो रे चौधरी सूको, सूको। अरे। चौधरी आपरो बळद रोक परा। खमा। के दो बाया तीर, एक बायो तुको न सूकण आळो सूको। हूँ नी सूको। हाँ। राजा न कोमदार आया घरे। अरे। अरे राजा कोनों रा कासा वे। हाँ। अन मोटो आदमी वे नी। अरे। वो हमेशा कोनों रो कासो वे। कासो वे। राजा रे कोन वे तो होन नी न होन वे तो कोन नी। कई राजा जोगी अगन जल ज्यों री उल्टी रीत। रीत। और डरते रहो परशुराम, ओसी पाले प्रीत। और जल जोगी जमराज अग्नि से अलबत डरना। अरे। अरे भूल सूक महाराज भरोसा कदी नी करना। राजा कह्यो, कोमदारों। अरे। कोमदार के हों सा। खमा। के आपे दन रो फरता। अरे। एक 80 बर रा चौधरी हळ खड़ता। हाँ। मैं उणने कह्यो, चौधरी सूको, सूको। अरे। चौधरी के दो बाया तीर, एक बायो तुको न सूकण आळो चूको। इणो कऊं मतलब वे? अरे। कोमदार के सा काले कहूँ। खमा। के भलोंई काले कह दो। अरे। पण काले इण बात रो उत्तर आणो चाहिए। नीतोणी रावळे हूँ थोरा बींटा गोल है। कोमदार ने चिंता लागी। अरे। कोमदार दौड़ी आवटो। खमा। पूछे। हाँ। अने गाम में जावे कटी है, पूछे, आओ नवजी, इणे बात रो कऊं मतलब? अरे। के भाई, इण बात रो मने पतो है कोनी। पूछ्यो, आओ जगजी, थोने ठा है? अरे। जगजी के भाई, मने तो इण बात रो ठा कोनी। करमी जी, थोने ठा है? अरे। के ना भाई। हाँ। के ऊदजी, थोने ठा है? अरे। यूं करते कोई होंकारो देवण आळो मिलियो ही कोनी। सूर्य अस्त हो गयो, दिन बद गयो। अरे। अंधारो पड़ियो। खमा। उण कोमदार विचार कियो। अरे। के रावळे में रिया। हाँ। तो मौज करो। हाँ। अन सुबह नीतोणी बींटा गोल है। इण बात रो तो उत्तर ओइज दे। लाणो पड़ी। हाँ। हालो चौधरी रे घरे। खमा। चौधरी घिरे जा दरवाजो बजायो, चौधरी के कुण है रात रो? अरे। उण के ओ तो हूँ कोमदार। खमा। चौधरी के तो रात रो रोता क्यों फिरो, कोई मोंगत है? क्यों नींद खराब करो? के मारा बाप आडो तो खोल। अरे। चौधरी आडो खोलियो। खमा। बोलो। अरे। के म्हे न राजा दन रो फरता। हाँ। जणो थे कयो दो बाया तीर ने एक बायो तुको, सूकण आळो सूको, इणो कऊं मतलब? अरे। चौधरी विचार कियो रे कोमदार रात रो आया। हाँ, आधी रात रो। इणो मतलब बात री पीड़ तो पक्की है। के देखो कोमदारों। अरे। घरे सोंदी आळा रिपिया है? हाँ। तो के वे तो रावळे लायोड़ा घरे घणाई पड़िया। खमा। तो के खोंड आळी बोरी है खाली? अरे। के हवे। तो के आधी बोरी करन रिपिया लियाओ जको बात रो अर्थ परो मिली। हुणा देऊं। हाँ। फोकट में बात रो अर्थ मिले कोनी। कोमदारे देखी रे रावळे में रिया तो रिपिया तो भले परा लाओ। हाँ। नीतोणी खादे तो रिपिया बेगा ही खूटे। खमा। फारो बींटा गोल हो जाई। अरे। कोमदार दौड़िया, खोंड आळी बोरी आधी करी रिपियों। अरे। अन दो एक धोबा भले ऊपर नोकिया के हावळ नी हुणाई तो कऊं। खमा। लेन गयो के साहब ए लियायो रिपिया। अरे। चौधरी के वे पड़िया साडा, भर दे। हाँ। दो साडा भरिया। अरे। तो ई बोरी रे खूणे में रिपिया थोड़ा बध गया। हाँ। कोमदार के चौधरी साहब, ए थोड़ा बधियोड़ा रिपिया, ए पाछा ले जाऊं। अरे। चौधरी के क्यों थारे बाप रो बंट है, मारे घिरे लायोड़ा पासा ले जावे? हाँ। वो भुड़कियो भर दे। अरे। एक भुड़को ही भरियो। खमा। हमें हुणाओ। अरे। उण टाइम है चौधरी के कोमदारों ने के राजा समझदार होया करे। हाँ। राजा विवेकी होया करे। अरे। अरे राजा समझू वे उणने राजा बणावे। खमा। राजा मने हो समझन पछे बात पूछी। पूछी है। के का तो इणे ब्याव को करियो है। खमा। जे ब्याव करियो। अरे। तो इणे औलाद कोनी। हाँ। जे औलाद है। हाँ। तो औलाद कोई कपूत है। कपूत है। जणो 80 बर रा डोकरो हळ खड़े। हाँ। नहीं तो 80 बर रा डोकरे ने हळ खड़वा री कठे जरूरत है? जरूरत है। राजा मने हमजन कह्यो, चौधरी तू सूको, सूको। अरे। जणो मैं राजा ने कह्यो, दो बाया तीर, एक बायो तुको न सूकण आळो। सूको। मैं नी सूको। हाँ। मैं दो तो किया ब्याव। अरे। तो ही रामजी टाबर दियो कोनी। जणो एक घरगणो ही लायो। हाँ। तो ही रामजी टाबर दियो कोनी। हूँ कटे सूको? हाँ। मैं तो लुगाई तीन लायो, ए बेटी घोड़े रा कौन वेजो। हाँ। वो देवण आलो सूको। अरे। अने कोमदार के बात अन बात रो मळी आधी पूरी रुपया गमा दिया। अरे। न सूर्य अस्त होयो। अरे। गुरु महाराज आसन लगायो। खमा। चेले ने कियो, बेटा धूणी चेतन करो। अरे। चेले धूणी चेतन करी। हाँ। महाराज आपरी सोले री जेब मूं 2 आना रा पइया दिया। अरे। चेले ने के, बेटा बजार में जा। हाँ। कोई फल फ्रूट वे तो लेने आव। क्योंकि महाराज अन्न रो आर करता कोनी। फलारी होता। अरे। चेलो बाजार में गयो। हाँ। चेले देखियो रे, 2 आना रा किताक फ्रूट आई। अरे। महाराज जीमी तो आपे भूखा रहो। रेवो। अन आपे जीमो तो महाराज भूखा रही। महाराज भूखा रही। अरे। इने कियो रे, कीकर करों? खमा। सब्जी रे गाडे माथे मूला न गाजरो न हकरिया देखिया। अरे। इने कियो रे, हगार तो इनो ही परो हुई। हाँ। पूछे रे भाई, मूला है, सकरिया है, गाजरो है, काई भाव है? खमा। वो के 2 आना री धड़ी। भाई, 2 आना री 5 किला। हाँ। इने कह रे सब्जी सस्ती है। अरे। पाड़े फ्रूट रो गाडो उबो। खमा। इने कह रे सता आयोड़ा हो तो इने भाव तो पूछो। पूछो परा। जान पूछ्यो रे, पपीता है, मौसमी है, सेब है, संतरा है, केला है, आलू बुखारा है, कहूं भाव है? अरे। वो के 2 आना री धड़ी। हाँ। भाई आ ई 2 आना री 5 किला। इने कह रे अटे सब्जी लो न भलेई फ्रूट लो। एक ही भाव। अरे। जेड़े इनी मिठाई री दुकान में नजर पड़ी। खमा। इने कह रे सता आयोड़ा हो तो भाव तो पूछो। हाँ। उन मिठाई वाले ने पूछे रे, काजू री कतली है, समसम है, स्पंज है, रसगुल्ला है, गुलाब जामुन है, ढाई ओंटा वाली जलेबी है। अरे। ए कहूं भाव है? हाँ। वो के 2 आना री धड़ी। भाई आ ई 2 आना री 5 किला। इने कह रे इण हेर में कई लो। हाँ। एक ही भाव है। अरे। मोटी गोठड़ी कर। खमा। वो गुरु महाराज कन गयो। अरे। गुरु महाराज के, बेटा, हाँ। पया थोड़ा लेन गयो। अरे। माल घणो लेन आयो। हाँ। केनी हाथ फेर दियो, कहूं बात? अरे। का कोई भगत मिल गयो। खमा। मारे मगराज जी जैड़ो। अरे। का कोई है, आप करमी जी जैड़ो। हाँ। कि ले जा थूं न महाराज लहर करजो। करजो। एड़ो कोई दातार मिलियो। अरे। वो चेलो के, बापजी नी तो मैं कनी हाथ फेरियो। अरे। अन नी अटे मने कोई दातार मिलियो। इण हेर में एड़ी लहर है। अरे। जकी चीज लो जकी 2 आना री 5 किला मिले। गुरु महाराज के रे, बेटा इण नगरी में न्याव कोनी न अटूं हालो जकी बात करो। हाँ। अन नी तो पग ढाक तो कोई लारे आयो दी है। अरे। चेलो के, बापजी थे को इण नगरी में न्याव कोनी, न हूँ कूं अटे न्याव है जड़ो भले कटी कोनी। है कोनी। थोरे जाणो वे तो भले ही जाओ महाराज, हूँ तो 4-6 महीना अटे ज रहूं। अटे ही रहूं। हाँ। अरे गुरु महाराज के, बेटा अबकी पड़ी। पड़ी। चेलो के, बापजी काजू री कतली और घेवर खावते कहणु अबकी पड़े? अरे। अरे गुल खल एकण भाव, एकण कोंटे तोलिया। तोलिया। गुल खल एकण भाव, एकण कोंटे तोलिया। अरे। और नई नगरी में न्याव, रोई भली रे राजिया। गुरु महाराज तो ग्या परा, चेलो 4-6 महीना उठे रियो। अरे। अन रोज काजू री कतलियों खावे। खमा। अन शरीर कहीं हाव जोग बणियो। हाँ। अन अटनू देव योग बणियो। अरे। उन नगरी में राजा री रोणी रो हार सोरीज गयो। अरे। पुराणी टाइम राजाओं रा राज हा। खमा। हेरों री दोली परकोटा होता। हाँ। हेर परमाणे उणरा दरवाजा हा। आपणे अहमदाबाद में है दिल्ली दरवाजा ने, दरवाजा होता पहला। अरे। हेर रा राजा ऑर्डर कियो। खमा। कि शहर रा दरवाजा बंद करा दो। अरे। अन घर घर री तलाशी लो। हाँ। अन सोरों ने पकड़ो। अब शहर रा दरवाजा बंद कर घर घर री तलाशी लीधी। अरे। कि दो जना कोई सोर पकड़ में आया। आया। ले जान राजा रे हवाले किया। कि ए सोर है। हाँ। राजा कोई सोरा ना उणियारा थोड़ी देखे। अरे। राजा कह रे, ए सोर है, मारे कन क्यों लाया? फांसी रे फंदे लटका दो। राजा रो आदेश हुयो। अरे। पण 2 आना री धड़ी में माल मिले उण हेर में। हाँ। देखो, एड़ो न्याव कियोड़ो। अरे। फांसी वालो गालो बनावे नी पादरी। खमा। उन्ने काटो ढीलो करे कोनी। अमे वो दोयों नी फांसी साड़े, सोर मारियो थाकोड़ा घणा। हाँ। घड़ी घड़ी गालो गले मूं बारे निकले परो। राजा रा आदमी आया के हजूर, सोर तो ए ई है, जेके में कोई फर्क है कोनी। पण हजूर, इयों ने फांसी साड़ों कीकर, इयों रे गालो ढीलो पड़े। अरे। राजा कह रे, ढीलो पड़े तेण में कहूं मोटी बात है? हाँ। जिणने फिटो फिट बैठे उणने चढ़ा दो। चढ़ा दो। है कि है कहूं, इन्हें सोड़ दो। हाँ। जेके रे माप रो ढूके उन्ने सड़ाओ परो। अब राजा रो ऑर्डर हुयो। अरे। सोरों ने तो सोड़ दिया। खमा। राजा रा आदमी विचार करे रे, एकूके आदमी ने ला। हाँ। अन अटे कणो तुमार करो। अरे। कणो अजमाइश करो। खमा। नी तो नी वो गालो आप लो रो बाजार में। हाँ। जके रे माप रो ढूकी जके ने पकड़े ने ले आवो। हमें सदर बाजार में जान उबा रिया। अरे। अटीने हूँ आवे जके रे गालो गले में घान टेस्ट करे। अरे। अड़नू कोई आवे जके रे गालो गले में घान टेस्ट करे। अन अड़नू थे जणो दिन रो बदौण। हाँ। अन सेलो जी आया, साहब जड़ो शरीर बणायो। हाँ। अन वो गालो गले में घातियो, फिटो फिट, आंगली नी आवे। अरे। के सलाम महाराज, फांसी रो हुक्म है। खमा। सेलो कह रे, मैं कोई अन्याय कियो नी, अनर्थ करी नी, चोरी करी नी, जारी करी नी, मने केड़ो फांसी रो हुक्म? अरे। के उण बात रो मोने पतो है नी। राजा रो आदेश है, जके रे गाळो माप रो ढूके, दे। अरे। अन थोरे जाड़ो गाळो भळे के नी ढूकतो। लागे कोनी। निदान राजा रे हवाले किया। अरे। राजा पूछ्यो, महाराज, हाँ। आपरी अंतिम इच्छा वे, अरे। अंतिम ख्वाहिश वे, खमा। तो बोलो। हाँ। सेलो के बापजी, कहूं ख्वाहिश ने इच्छा हूं पूछो। अरे। काजू री कतलियां, घेवर न घणी खादा। हाँ। हमें मने ठा पड़ग्यो, थे होळे ओना मने फांसी चाढ़ो। पण बापजी, म्हारी आखरी इच्छा आ इज है, खमा। म्हारे गुरु महाराज रा मने दर्शन करा दो। राजा पूछे, रे थारे गुरु महाराज कोई एड्रेस पतो? हाँ। के बीजो मने कहीं ठा कोनी, थोरी हेर री कोंकड़ लागे उणो बारे बारे है। राजा आपरा आदमी भेजिया। अरे। गुरु महाराज लेन आया। खमा। गुरु महाराज ने आवता दीठा न चेलो मोळो पड़ियो। हाँ। गुरु महाराज के बेटा, मैं कहेतो नी अबकी पड़ी। पड़ी। के बापजी, थी बात हाव हाची कही। अरे। अने गाळो गळे में आयो रो, कीकर कर न काढ उबा दे। कढ़ावो। गुरु महाराज के हमें गाळो निकळणो मुश्किल है। एक उपाय करो। अरे। जको कोमड़ो थाळे पड़े तो। पड़ाओ परो। के कीकर करों? के गुरु-सेले आळो नातो हेठो मेलो। हाँ। आपे दोई लड़ीजो। हाँ। हूं आवण दूं थारे कनूरे में, थूं आवण दे म्हारे कनूरे में। अरे। दोई लड़ो, जको कोमड़ो जमे तो। जमाओ परो। हमें दोई लड़ना मोडिया। अरे। ओ के फांसी हूं खाऊं, न ओ के फांसी हूं खाऊं। राजा आन देखी, रे फांसी रो हुक्म वे। अरे। जको तो किनी सुपारिश लावे। हाँ। के साहब, थारी ओळखाण है के, म्हारे है फांसी कढ़ाओ। अरे। अन ए दोई फांसी हारू कीकर लड़ीजे? लड़े कीकर। राजा आवती असला जी धोप करी, महाराज ठहर जाओ। अरे। गुरु महाराज हाथ जोड़न ऊबा रिया। खमा। के राजा साहब, आप नगरी रा राजा हो। अरे। नगरी रो न्याव करो हो। हाँ। तो मोरे दोयों रो ई न्याव करो। हूं हूं गुरु। हाँ। अन ओ है चेलो। मोरे दोयों मूं बापजी फांसी पहला किने मिलणी चाहिए? हाँ। राजा के, रे महाराज थोरो न्याव तो परो करों। अरे। पण थी एड़ा लड़ीजो। हाँ। थोरा कनूरा राता हो गया। अरे। एड़ो इण फांसी में गुण कांई, आ तो को। खमा। गुरु महाराज हाथ जोड़न के, राजा साहब गुण नी बात पूछो जणो की नी है। अरे। इणी टाइम फांसी चढ़े। हाँ। उणने धके तीन लोक रो राज मळे। जणो चेलो देखे, तीन लोक आळी गादी माथे हूं जातो रूं। हाँ। अने हूं गुरु। अरे। कायदो म्हारो है। खमा। तीन लोक रो राज पहला मने मिलणो चाहिजे। अरे। मोरे गुरु सेले रे आ लड़ाई है। अरे। राजा ऊबो ऊबो विचार करियो। खमा। अठे एक नगरी रो राज है। अरे। फांसी खाणे हूं धके तीन लोक रो राज मिळे। मळे। अने फांसी ओंपों री। हाँ। ए मिनख जावे राज करने। अरे। राजा पूछियो, महाराज थी बुजुर्ग महात्मा हो। खमा। बूढ़ा आदमी हो। अरे। थोरे मूंडे हूं फैसलो करो, आ फांसी किनी? अरे। गुरु महाराज हाथ जोड़न कह्यो, राजा साहब फांसी तो रावळी है, म्हे तो घेरूं लाया कोनी। हाँ। तो राजा कह्यो, फांसी हमारी, हम फांसी खाएंगे, तुम फांसी खाने वाले कौन होते हो? भागो यहाँ से। अरे। महाराज के हमें भले फिर फिर खाओ अपने। अरे होठों रो प्रेम तो थोड़ो ही वे। खमा। मिळी न फीका फीका होठ पलकारी न हाँ, कूड़ू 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 हसी। हाँ। के मोडियो हमके तो महाराज थे तो 12 महीना होया, मळिया ई कोनी। मिलिया ई कोनी। अन बेटो पेट में जोणी महाराज ने कोरोना होयो कोनी, अजी जीवता बैठा है। हाँ, अजे फरे है। जागणो दे अजी। हाँ। अरे मूंडे घणा मिठियास, दिल भीतर खोटा घड़े। अरे। हैं, मूंडे घणा मिठियास वे, दिल भीतर खोटा घड़े। खमा। और ज्यों रा खोना होसी खराब, राम कचेड़ी राजिया। प्रेम सोनो थोड़ी रे। रेवे कोनी। नहीं तो दाता जेड़ा कोई संत महापुरुष आया। अरे। भगवा पीताम्बर पैरियोड़ा, खमा। छापा तिलक करियोड़ा। अरे। अने एक भगत मिळियो, ते जणो महाराज रे धके लोंबो हो गयो। हाँ, डंडोत। साष्टांग प्रणाम करे। हाँ। महाराज भगत रो भाव देखिया करे। अरे। जठे भगतों रो भाव होय, उठे संत जाय। पधारी। अने भगतों रो भाव घटियोड़ो होय, तो उठे संत कदी पग दे कोनी। साधु रो और सिंह रो एक ही मतो होवे। अरे। मरियोड़े जीव रो होय, शेर कदी भक्षण करे कोनी। ज्यों ही अगर भगत रो भाव घटियोड़ो तो संत उणने मरियोड़ो समझिया करे। अरे। साधु सिंह का एक मता, पर मारियो नहीं खाय। खाय। अरे भाव घटा मुर्दा भया, उण घर संत नहीं जाय। महाराज उणने ही आशीर्वाद दियो। अरे। महाराज पूछ्यो, बेटा थारो नाम कहूं है? खमा। वो के बाबजी, म्हारो नाम है रोमो। हाँ। कहूं नाम? रोमो। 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 अरे। महाराज भगत रो भाव देखियो, अने भगत रोमो के बाबजी आयोड़ा। हाँ, सताई। अन म्हारे घेरे पगलिया करो कोनी। हाँ। अब मैं तो चौधरी साहब अड़ीकों इतरे ने के नमो नान बाबजी, धोमा थोरे घिरे। हालो परा। महाराज उण रोमे भगत रे घिरे गया। अरे। और है भगत एक चार लड़ो पथरणो बिछायो। अरे। माथे अबोट चादरो। महाराज ने आसन दीधो। अरे। हमें भगत अने भगत री लुगाई दोई बड़े प्रेम ऊं करे सेवा। सेवा। अरे। हमें ते जणो मालपुआ ने खीर। खीर। अने पछे है भोजन करे महाराज। हाँ। भोजन करन सळू कीधी। अरे। महाराज आशीर्वाद दियो। हाँ। दूधे नाओ। नाओ। पुत्रे फळो। फळो। एक रा इक्की करो। अरे। द्रोब ज्यों फळो। हाँ। करोड़ दिवाळी राज करो। आशीष दीनी। अरे। भगत न भगत री लुगाई, रोमो न रोमे री लुगाई दोई ऊबा। हाँ, हाथ जोड़े।